Sa va ? Ah bon ? Bonjour, bonjour. Sa va, trankil, trankil. Kom dabitid, in. Zordi sé vandredi. Voilà, in. É le vandredi nou kuizine. Zordi kuizine, nou na bann zinvité zordi, oué. Ah oui, oué, oué. Nou na, mi kroi, Joël Vigne. Oui, Joël Vigne ki ariv avèk son lékip antié, in. Son lékip, i fé la kuizine, i shant tout. Ah oué, i shant tout, ba. Voilà. Apré nou na in not, Sati. Sati, sé in shantèz, sa. Oui, bin, i sort dan le sud, sa. Tout i sort dan le sud la, alor. Lé bon. In pé sovaz. In pé lot koté lé moin sovaz, Saint-Pierre. Voilà. Mé apré, tout le moun i sort dan le sud sovaz, konmsa nou lé sovaz, parske nou di, apèl lézot sud sovaz. Non, mé sa sé in dikton dopi lontan, in. Voilà, parske lé mové zèrb laba. Bin, la i vien si Kanal Austral, parske poukosa banna i vien Kanal Austral, dapré ou ? Bin, parske lé mazistral. Ah, ou koné alor. Ah, mi koné. Bin voilà, épi in ti big up a tout le moun ki suiv Kanal Austral, ki rogard Kanal Austral, ki gard la télévizion du boss, Jean-Claude Coindin. Ah oué, oué. I fo alé a lonèr, mon frèr. I fo alé a lonèr. Ah, ou lé a lonèr, i fo anou osi alé a lonèr, i fo nou tout La Rényon alé a lonèr. Voilà. Épi tout le moun i pas Kanal Austral, i fo alé a lonèr. Biensir. É kom se matin, in madam la apèl aou, la di li sort de Frans, é li té kontan, li amenn in ti mo pou ou. É li rapèl aou. Li glise in ti mo dan in boit lèt isi. Voilà. Oué, de moun koman i yèm aou. Voilà. É nou, nou apèl lézot apré. Oui, i apèl, é ou, sé ou la apèl ali. Ou la apèl ali avan, mé apré li la rapèl, apré sé ou la koz avèk li. Voilà, égzaktoman. É le madam té kontan, é voilà. Sa la bien pasé. Bin, lé bon, alor. Épi tout le moun sort vni si Kanal Austral. Sa té anvoy in mésaz avèk Christelle. Oué, oué, oué. É apré sa, si néna la plas, i ézit pa, fé pas sa si Kanal Austral. Voilà, voilà, in. Néna le Facebook de Kanal Austral, néna le Facebook Kanal Austral, voilà. Ou bien néna le mail osi, clip@kanalaustral.tv, par égzanp, ou contact@kanalaustral.tv osi, ou bien sur le mail de Kaz Kréol osi, 3c@kazkreol.com. Anfin, néna bonpé de moiyin, ou bien zot i pé apèl amoin osi, si mon téléfone, in. Voilà. Donk, mé solman, kom aou in boug tro pri, é vo mié pa, vo mié apèl aou dési bann paz i fo. Voilà, voilà. Parske in ti pé mié. Apré, mi fé in ti big up, Mami Charlotte. Mami Charlotte, si zamé ou gard lémision, i yèm aou, ou koné, i oubli pa ou. Mèm de moun an Frans, la ni rod garson Kanal Austral pou pran out nouvèl. Bin voilà, oui, oui, mèm de moun an Frans. Égzaktoman. Bin, tèlman oral. OK. Kanal Austral i aprésié. Bin, lé bon, alor. Bon, nou artrouv in instan, alor. Yes. Alé, tout de suite. Ça va très bien, et toi ? Oui, bien. Oui. Alor, konmsa, ou la sorti la, ou la fé la kuizine zordi, alor ? Oui, oui. Fé la kuizine, in gran mo. Oui, parske ou la di konmsa, ou vien fé fé la kuizine. Ou vien fé fé la kuizine. Ou vien pa fé la kuizine. Voilà, sé sa, ou asiz, ou gard. Ah non, si, mé sa va donn in koudmin. Donn in ti koudmin in instan, alor. Oui, bien sûr, alor, oui. Kosa ou va fé la ? Bin, banna i sa fé in masalé dinn. Ah bon. Avèk in bon ti rougay shoushou. Lé bon. Oué. Trankil. Dakor. Bin, lé bon, alor. Ou va voir sa in instan, alor. Oui, voilà. Lé bon. Koman sa va ? Trankil. Trankil, bienvenu. Oué, nou lé an form zordi la. An form. An form déza pou kuiziné. Apré, nou va voir si i fo shanté in kou. Ou fine mèt tout tablié, ou fine mèt tout, tout. Moin lé ékipé, moin la. Ou lé ékipé, ou la ? Ba oui. Bin, nou va voir sa. Alor, ou sa fé anou in ti masalé le ton ? In masalé ton, oué. Oué, oué, in masalé ton, in. Zordi, promié vandredi du moi. Apré, la mizik osi, apré, laba, ou koné bann mizisien la, kan ou di azot, fé pa la mizik, fé pa machin, i fé mèm, in. Ba oui. Bin, lé pa grav, in. Ba, promié vandredi du moi, nou manz poison. Voilà. É apré, nou na in dalon aou, i vien dan in ti instan pou in pat koshon. Oué, sé sa, oué. Pat koshon. Fabrice. Mi atann in not Fabrice. Dakor. Moin na in dalon Fabrice lé la, Fabrice Temir. Lé bon. É néna lot Fabrice i ariv dan in instan, Fabrice Turpin. Ali, ali kuizine la pat koshon. In bon sivé la pat koshon pou nou, normalman, zordi. Bin, mi kroi ke arivé, mi rogard dot moun arivé laba la. Ah, ali mèm, ali mèm. Dakor. Kan ou parl du, kan ou parl du lou, ou voi la ke. La tèt. La tèt. Lé bon, alor. Ébin, vit, koman sa, alim do fé, banna ? Ou alim do fé ? Bin, lékip la, nou la arivé. Néna mésyé Vigne lé la. Oué, épi apré, lot ékip de... Le gran shantèr Mambolo La Rényon. Akoz pa le shantèr Mambolo La Rényon ? Ah, le ti lé zoli. Ah bon ? Dakor. Joël. Joël. Mésyé la, lé dir, sa. Lé bon, lé bon. OK. Mèrsi. Alor, ou fine komansé ? Bin, i komans la, dousman, dousman, mé voilà. É voilà, ou prépar zépis déza. Voilà, ou prépar mon zépis, masalé dinn. Tout lé la, masalé dinn, voilà. Lé bon, OK. In, Joël, donk, konmsa, in masalé dinn, parèy, in masalé kabri, sa fé. Parèy, in, ou va gouté, la. Ou dovinra pa si sé in masalé kabri oubien in masalé dinn. Ah bon ? Ou pé kroir in shoz parèy, ou ? Ah, té... Moin, mi koné pa, moin, i fo voir pou kroir. Ah, moin... I fo voir pou kroir. Oué, dinn na dé pat. É in kabri na kat pat. Alor, mi pans pa lé parèy. Non, non, sé lé dé, lé dé pat du dinn devan la transform an zèl. Non, non. Hein, parce qu'avant, bah, là, c'était des dinosaures, ça, toi. Ah, nou fé an rondèl, dinn an rondèl. Voilà, nou koup, voilà. Voilà. Et on a des rondelles de thon aussi, là. Voilà, des rondelles de thon, tout ça. Pas les rondelles, là, les trucs, voilà. Lé bon, lé bon. La, zot moun osi la arivé. C'est la pêche de ce matin ? La pêche de... Oh, bien, c'est bien. Ah non, la pêche d'un matin. D'un matin. D'un matin. Bon, voilà. Lequel, on précise pas. Ouais, non, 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 pas besoin. Pas besoin. Voilà, voilà. É alor, konmsa, zot la sorti la, o gran matin, alor. Hein ? Dopi 5 èr matin. 5 èr le matin pou arivé 10 èr isi. Voilà. Bah, il faut le vouloir, hein. Ah oui, il faut le courage, hein. D'accord, lé bon. É zordi, ou kuizine pa ou la, alor ? Non, mé zordi, mi fé in pé zépis. Voilà. Plus in pé zépis. Ben, ah, osi sa, in ti pé. Tomat. Ah, ou tomat, hein ? Oui. Hein ? É apré, ah, ou sé koman ? Dédé. Ah, ou, agard koman. Eh, agard la grosèr son doi. Hein, son doi, li gingn plis, eh, mé kan li gingn plis la, konmsa, avèk sa. Avèk la min, li plis la. Agard koman li kraz. Li kraz avèk la min la, ou agard avèk la min konmsa la. Ah ouais. Ah, nou, nou lé tro frazil. Ah, mé voilà, la min tro frazil, la min tro frazil. Voilà, ben, Toto osi la arivé. Toto, koman sa va ? Ben, Toto, nou na in bon lékip, sa osi, hein ? Hein, sa, sé Joël ki la fé le ton. Ben la, sa fé in masalé, in masalé dinn. Hein, la di, masalé dinn konm masalé le ton, hein. Lé bon, Bilal, sa va ? Hein ? Salut, koman i lé ? Ah, ben, impeccable, content d'être là, c'est chouette. Alors, il paraît que c'est toi qui vas faire le... Le civet patte cochon ? Civet patte cochon. Oui, bah, avec mon frère, Lilian. Ah ouais. D'accord, ok, alors, hein, beaucoup de cuisson ? Bah, il aurait fallu mijoter, ouais, quand même assez longtemps, mais je sais pas si on aura le temps, on va voir. On va voir en fonction du temps, hein. On va faire au mieux, ouais. Voilà, voilà. Donc, les épices déjà préparées, ou ? Oui, c'est ça. Hein ? Voilà. On a fait bouillir la patte aussi. On fait bouillir la patte aussi. Ouais, donc... Mé bon, Joël osi, ou fine prépar out zépis, ou ? Ah, moin, moin fine prépar. Rès pou krazé. Rès pou krazé. Pou krazé, parske... Lé bon. Nou fé sa pou gingn le tan, tu vois. Lé bon, alor. Ok, alor, hein. Ben voilà. Zot la trouv in kouto ? Hein, parce que celui-là, c'est le couteau qui coupe le mieux, hein, mais... Ah, je sais pas, je sais pas. Néna in kouto laba. On va essayer. Hein ? Lé bon, ok. Ou anlèv la po ? Ah, mi anlèv, oui, moin. Ouais. Ben, parske le kuir lé pa, le kuir lé pa térib. Li fé soulié. Li fé soulié ou sintir. Hein ? Ouais. Ou koné, ben, i itiliz osi le kuir de la po de poisson, de thon, konmsa, pou tané. Ah bon ? Hein, pour ensuite faire des sacs. Ah, d'accord. Des sacs de poisson, hein. Ouais. Hein, konm koi, kan pa bezoin in krokodil, hein. Ah, ou la vu ? Hein, mèm in sèrpan, i fé avèk, regard sa, ou la vu sa ? Hein ? Mi koi. Voilà. Eh, on dirait que ou la tout grandi dan la kuizine, moin. Oui, c'est vrai que, hein. Oui, on cuisine quand même pas mal dans la famille, ouais. Ah ouais, ouais, ouais. Hein ? Voilà. Donc, ou sé le pat koshon. Émile, ou pé dékouv in ti kou le marmit, s'il te plaît ? Oui. Ou la fine pré-bouyi in ti pé le pat koshon, hein ? C'est ça, ouais. Pré-kui, pardon, hein ? Ouais, c'est ça. É kan ou la pré-kui, ou la mèt in ti pé de sèl, poiv dedan, ou bien rien du tout ? Ah, non, en général, non. Rien du tout, hein ? Rien du tout. Voilà. C'est vraiment après, quand on fait le roussi, qu'on met tout. Voilà, au moins, on maîtrise mieux après les épices, après, par la suite. Ouais, c'est ça. Hein, exactement, hein. C'est bon de le savoir. Ouais. Ça, c'est out dinde, hein ? Oui, voilà, voilà. Ou la bat ali konm i bat in kabri kan sa fé sèrvis malbar, ouais. Non ? Non, ben la, nou koup, ben, à peu près, à peu près. À peu près. Mé sinon, lé in ti pé parèy. Ah, lé in ti pé parèy, hein. Voilà, hein. Voilà. Donc, avec un bon massalé. Oui, comme ça. Et là, bon, ladan, ou di amoin, nou na pou manzé 25 pèrsone, la. Ah, la, au moins, au moins pou 25, voilà. Ouais, ouais. Voilà, parske la, bon, vu ke sa tir, vu ke nou na 25 pèrsone, nou la mèt an plis. Oui, mé apré, la, nou na osi pat koshon, nou na osi le thon, nou na tout sa avèk, donc, voilà. Oui, voilà. Donc, é ladan, nou lav toujour in ti pé, ouais. Ah, fo lavé, fo lavé. Fo lavé, hein. Ou parèy Toto, hein. Ah, fo lavé, fo lavé. Tout viann, fo lavé, hein, parske défoi, ah oui, parske, bon, si ou mèt tro, tout suit, lé pa bon. Ah oui, apré, dé sèrtin, i gingn mal o vant, dé sèrtin. Ah, très important. Parske, ouais, nana pétèt dé ti moush la fine ponn in ti pé dedan, donk fo lav in ti pé. Non, mé i plézant, sé konmsa, non, non. Non, mé défoi, oui, fo lavé, fo bien lavé. Gard in ti pé laba dan la kuizine, laba, dan la pasoir. La, voilà, oui, koman, sé la kaz, hein. Ah ouais. É la, mi rolav ankor in pé, parske i sort dan le frizidèr, la. Hein ? Voilà. Ça, c'était des, parce que bien maigre comme ça, oui, c'est-à-dire que c'était que des... Que des rondelles. Des rondelles. Voilà, vous avez que des rondelles. Après, il fait que, ben, on tire la peau, tout ça, parce que la peau, ah, elle fait pas trop jolie, hein. Ah, d'accord. Ah, il faut enlever la peau, parce que la peau, il fait que... Ben voilà, on a trouvé un joli passoire. Voilà, voilà, voilà. Voilà, on a trouvé un joli passoire. Voilà, voilà. Bon, hein. Un passoire, il brille. Voilà, il brille. Hein, il brille en argent. I briy. In pasoir arjanté. Voilà. Arjanté. Ba oui, nou na pasoir arjanté osi. Ah oui. Ah oui. Mé sé Kanal Austral, la, hein, sa va, koman, je vais aller. On aura besoin d'un pilon. On aura besoin d'un pilon ? Ben, un pilon à la créole, hein, pas. D'abord, regarde la manette, ah là là, elle a une suite de montée, là, ben. Merci. Ah non, la, i fo mèt in tartar, la, pou fé. Ben oui. Hein, possible, un tartare avec ça aussi, hein. Hein, ouais, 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 avec l'albacore, là, le sel, poivre dedans, c'est un tartare, hein, le début d'un tartare, hein, sel, poivre. Voilà. La, ma sèd la plas in pé, moin, ah, ouais, ouais. Moin, je vois que quand on dit ça, la pêche, moi, les pêcheurs comme ça, la pêche, par exemple, des fois, ils sont 3 jours en mer. Ouais. Hein, et ben, sérieux, pêcheur ? Ah oui, ah, bah oui. 3 jours en mer ? Ah oui, ben, des fois, ça dans le canal de Mozambique pendant 3 jours. Ah non. Hein ? Sans déconner. Eh ben, mi marsh avèk in bon pé sitron galé, in pé de sèl, in pé de poiv. É pandan 3 jour, mi manz rienk, ah, pa de siav, non, non. Poisson, ouais. Un petit peu de l'ail encore dans le meilleur aussi. Poisson assaisonné. Poisson assaisonné, hein. Ouais. Mé apré, si ou vé mèt in ti pé siav, ou pé mèt, ou pé marsh avèk in ti pé kotomili desu, par-desu, ou, anfin, parl pa tro kotomili, konm i parl kotomili isi, tou le moun apré koz an demin. Koz o bouyon ? Oui, bon, ben, oui, koz du gro. Ma la pèr mintnan, konpran ? Ah bon ? Ma la pèr, hein. Ma la pèr, moin. Pourquoi ? Non, mé, bah non, ben, mi koné pa, moin, pétèt ke... Kotomili partou. Ah. Ben, oh, s'il aime ça, pourquoi pas ? Dan kari bishik. Dan kari bishik. Ah, d'accord. Kotomili la fé lasasin, non ? Ah oui, des fois, oui, ça passe pas, oui. Non, mé na rienk in kréol, pou dir, la fé konmsa, in malbar, ou di non, li pas pou tou le pèp, malbar osi, ou non ? Alor, alor, ou mèt pa, ou ? Mèt koi ? Koriann dan le kari bishik. Ah ouais, non, non, non. Non, non, non. Ah. Il a fait la sauce, hein ? Ah bon. Ben, moi, ma touzour, mé... Sa la, sé mon kaloupilé. Sa, sé le kaloupilé, ou le kaloupilé. Markas gran matin. Eh, sa, non, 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 ti fèy, sa, hein ? Ti fèy, sé dan le sud, sa. Sa, sé... Ah, ou la gro fèy. Ah, mé sa dan le sud osi, sa, dan le sud osi, alor. Oui, dan le sud. Ah, ou sort dan le sud, sa, ouais. Oui, sa, Pierrefonds. Pierrefonds. Ah, voilà, ouais, d'accord. Dans le sud. Bon, bon, hein. Ici, bon, ben, là, c'est bon, on coupe un petit morceau, on coupe un petit morceau, on taille un petit peu comme ça. Après, Jean-Claude, il fait la, en fonction de vous, hein. Mais bien sûr, ouais. Tu aimes kaloupilé dedans, hein, ou bien coriandre, ah ouais, sé out shoi. Mais bien sûr. Pas un coup de bouche, hein. Chacun son assaisonnement, hein. C'est vrai qu'il y en a qui aiment bien plus que ça, mais bon. Hein. La di, shakinn i anbras son madam a sa fason. Oubien shak madam i anbras son mésyé a sa fason. Oh, exactement. Voilà, voilà. Voilà, voilà, voilà. Hein. Ou va trouv in pilon, alor ? Ah ben, la, kan i trouv, i trouv, hein. Ouais, ouais, ouais. Erèzman, nou néna in nouvo pilon isi, hein. Bon, solo, mèt dedan. Ah oui, konmsa, in masalé, pétèt, hein. Konmsa, in tartar, non, hein, lé pa zoli, hein. Ouais, ouais. Nathalie, t'as commandé, là, c'est quoi ? Qu'est-ce que... Oh, purée, là-bas. La donn aou in gro pilon konmsa. Regarde, sa i kourb le do kan i marsh tout. La, oui. Ah, ouais. La, sa i travay. Ah, la, sé lo rèv, hein. La, i travay. Èske ou va gingn tenir lo kalou, la ? Hein ? Fo pa dévié pilon. Hein ? Fo pa dévié pilon. Sinon, li mari pa. Mé si li marié, lé bon. Hein, si li marié, pa grav. Ben oui, si li marié, pa grav. Hein ? Akoz ou kroi k'i na rienk... Eh, Marie, ou kroi k'i na rienk. Ah, bon. On commence par revenir la dinde, alors. Hein ? Ouais. Faut revenir un petit peu. Voilà, faut revenir un petit peu. Avec rien dedans, bien assaisonné. Si, non, non, juste le sel pour le moment. Que le sel ? Oui, après. Ouais. Maintenant, il met un petit peu de sel, moi, il rougit un peu. Li, sa kabri sa. Hein ? Sa kabri sa. Non, pa kabri. Dinde. Dinde sa, parèy la vyann kabri sa. Ben oui, mé ou, ben, regarde ça. Et à deux, comme ça, quand il sera cuit, c'est son massalé kabri, massalé dinde, là. Ou ariv pa fé la diférans. Mèm lo gou. Ben, lo gou, li voi, koman, hein, lo gou, lo gou. Lo gou, li voi. Ouais, in pé, mé sé bon. Ouais, in pé. É la koulèr, sé kabri. Ah bon ? Sé bon. Bernard i gard avèk lé zyé parske li manz pa la vyann, li. Ah, li manz pa la vyann, non. Ben, ouais. Anfin, lé nouvo, hein, mé... Lé nouvo, hein. Lé nouvo. Ah, i fé kan mèm dé troi moi, hein. Ah. Et on peut revenir ali, alors, oui, on accroche, ouais, on va bien faire frire, ouais. Bien faire frire d'abord. Ouais. Et après, on assaisonne ali. C'est ça. Après, on va mettre les épices dedans. En civet, ça ? En civet, oui. En civet. D'accord. On a fait une petite viande, t'as pris quoi, un côtes-du-Rhône ? Mé sa, sé, hein ? Mé sa, sé pa tro shanpé, non ? Un côtes-du-Rhône pou mèt dedan ? Ouais, un côtes-du-Rhône, ouais. Ouais, c'est bien. Il paraît que plus le vin est bon, mieux le civet sera. Bon, disons, on met pas non plus un vin, bon, hyper très haut de gamme, mais bon, il faut quand même un minimum. Ah, c'est avec un bon vin qu'on fait un bon civet aussi, hein. Généralement, le civet, ça se fait avec du Cahors, par exemple. Ah. Hein ? Ouais. Oui, non, non, mais il y a pas trop perdu son temps, ils ont qu'à aller à soi. Ouais. Ouais, comme ça, on perd pas trop de temps, ben. pas trop de Zépis, zépis, sa avans. Hein ? Zépis Jean-Luc. Jean-Luc. Ouais. Jean-Luc. La di zépis, sa fini. Amoin, bann i apèl amoin Jean-Claude, mé la, non, Jean-Luc. Hein ? Jean-Luc, alors. C'est bon ? La force est avec toi, Jean-Luc, c'est bon. Ah non, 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 ça c'est pour le cari. Ou gingn tomat sa, alor ? Non, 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 pas encore, pas encore. Ah, pour le cari, fo pil le tomat, alor ? Ah non, ben, on profite du jus du pilon. Ah, d'accord. Ah oui, ben, faut pas perdre, hein, comme on dit. Faut pas perdre. Ah non, on perd pas, là. D'accord, alors, on est bon. Tranquille, là. Ouais. Non, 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 pas rôti. Li fé rougay, moin, zèl avèk la katine. Ah, mélanzé avèk. Oui, mélanzé avèk. Ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Lé bon, lé bien. Oui, oui, oui. Lé bon, bah ouais. Mèm si moin, mi gingn mèt kotomili dan kari bishik, ou gingn mélanz lé dé osi, ouais. Ah, ben oui, ben oui. Na pwin problèm, hein. Na pwin problèm osi. Talaksonn la di, shakinn i anbras son madam a sa fason. Voilà. Voilà. Alors, mé bon. La, ou blanshi ali. Ah oui, ou lès, ou lès tout dolo alé. Oui, lès tout dolo alé, omoin, i antann lo bri. Lé bon. Lo dézord, sé bien, voilà. Toujours un peu de tomate dedans, donc. Tu vas le faire là, on va rajouter tous les épices dedans, là. Oui. Hein ? Bah, ou là, pas ? Il manque, bah, on a mis l'ail, les oignons, gingembre. Gingembre. Ouais, les oignons. Là, après, une fois que ça roussit un petit peu, bah, on met les tomates. Un petit peu de tomate pour déglacer ? Ouais, nous, on aime bien les tomates, ouais, pour déglacer avec les... Un petit peu dans le civet, hein ? Un petit peu, ouais. Ouais, bon, ouais, ouais. Et après, bah, on va mettre tout ce qui est poivre en grains, et puis clou de girofle. Ouais, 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 ouais. Moin, mintnan, kèlkin ki mi koné bien, li fé in sivé, son sivé lé tré bon, hein. Ouais. É li rajout mèm in ti pé safran dan son sivé. Ah bon ? Oui. L'extraordinaire. Ah, ou osi, mèt in pé safran dan son sivé, alor. Hein ? Ouais. Bin, mi fé ali in ti koukou, hein, madam, in vié madam. É bin, li la toujour fé konmsa. É mèm kan li fé in sivé tang, li fé lé dé. Li sa an ou avèk. Oui, sa ou avèk. Ah ouais, ah ouais. Ah, je savais pas, ouais. Ouais, faut essayer. An tou ka, lé zoli, la, hein. Ouais, la, sa i dor. Ouais, ouais. La, sa i dor in ti pé. É doré in ti pé, pa dormir, parske la, li la fine asé dormir, hein, pandan tout sa vi, hein. La, sa dor o paradi, hein. C'est clair. Et voilà. Et ça est dur, ça. Donc, après, ça rajoute de l'eau dedans pour faire cuire, ou bien le vin tout de suite, hein. Ouais, c'est ça. De l'eau et un peu de vin. Et un peu de vin. Ouais. Voilà. Et après, ben, on va laisser mijoter. Voilà. En général, bon, quand on fait, on aime bien mijoter au moins 3 heures de temps. Bon, là, ouais, on va essayer de faire au mieux, là. Ouais, au maximum. Là, pour là, ça y est, sur le feu, nou néna du tan, la, nou atann apré. Hein ? Ouais. Bon, si i gingn pa 3 zèr, mé omoin i gingn 2 zèr, la. Il est 11 heures, là, hein ? Ouais, il y a des cas jusqu'à 1 heure, bon, ça fait 2 heures, hein ? 2 heures, c'est bien. Voilà. Mais bon. Ouais, un petit peu de laurier dedans, alors, hein ? Et des grains de poivre non concassés. Oui, hein ? Ah oui, et, bah, et ça, un petit peu de girofle aussi, hein, parce qu'un civet sans girofle, c'est comme un... Ah, c'est comme une bière sans mousse, un café sans sucre, et... Té, mé ou lé la bone lékol, ouais. Ah, toujours, toujours, hein. Ouais, ouais, ouais. Et là, je reste poli. Et tu restes poli, ouais, ouais, ouais. Et à la maison, c'est toujours monsieur le mari qui cuisine généralement ? Ah non, pas toujours. Pas toujours ? On partage les tâches. Ah, vous partagez, c'est la nouvelle génération, là. Exactement. Ah, bon, d'accord, hein, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Même le ménage, il fait aussi un peu ? Ah bon ? Mon mari fait tout et moi, je fais tout, donc voilà. D'accord, ouais, ouais, ouais. On peut dire que vous l'a trouvé la perle rare ? C'est la perle rare. Ah, d'accord, alors, ok. Bon, regarde la perle, hein, parce que, de toute façon, là, mon père, c'est un coup de bœuf, un collier avec. C'est ça. À vie, à vie. Ah, non, jamais. Non. Mi repèr se kou. Un peu de l'eau dedans pour déglacer en même temps avec le lit, et puis tout de suite le vin. Tout de suite le vin. Ah, ben ça, toujours, hein. Ah ouais. Et vu la bouteille, c'est un Bourgogne, hein. Non, c'est un Côtes-du-Rhône. Un Côtes-du-Rhône, ouais, voilà, hein. Bon, allez. J'ai flashé pour le bio, mais bon. Ouais. C'est pas de cochon bio. Voilà, exactement, voilà. Ouais, quand des bio se rencontrent, qu'est-ce qu'il faut ? Il faut pas de produits chimiques. Ouais, c'est ça, c'est des petits bio. Oui, le, ça nous va goûter. On va voir, le Samy rajoute au fur et à mesure, c'est après, des fois. Voilà. Et là, on laisse un petit peu cuire et après, on rajoute de l'eau après, encore. Voilà. Bon, on va voir, on va essayer de bien cuire. Alors, ou lé dan, ou ki fé in sivé la, ou lé plutôt en verdure à la fin, plutôt oignons verts, persil ou kotomili ? Mé sa pa, ou ri ou ? Na mèm dé moun i rajout kotomili dan le bishik. Comme monsieur lé là avec une malbaraise. Comme ma femme est là, on va mettre un peu de kotomili. Nou mèt kotomili dans le café. Attends, Julie, il arrive à l'instant, il arrive. Dès le matin, on a kotomili. Ouais, ouais, il arrive, il arrive dans 10 minutes, là. Ah, c'est bon. À la case, elle met kotomili dans le Dakatine, met kotomili dans mon café le matin, met kotomili. Mais la case, c'est pareil, hein ? Ouais, ah oui, c'est pareil. Ah, nous, la case, c'est pareil, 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 hein ? Kotomili partout. Bah, on est plus persil, alors, c'est un sivé. Oui, en général, plus persil. Hein, pour rester dans la gamme standard. Hein, ou koné kékshoz ke défoi, kan ma rajout sur in sivé, moin, ou koné, in brin de l'ail. Oui. Ouais, hein. Ah oui, ça peut... Haché très finement à la fin. Il donne un bon goût aussi, hein. Ça peut donner du goût. Ouais, ouais, ouais. Bah, comme il y a déjà beaucoup d'ail dedans, ouais, c'est pas mal, ça. Voilà. Brèd la, na pa tro in gou d'ail, li na in gou in pé pli, in pé épisé, c'est vrai. Un petit peu épicé. Voilà, hein. Mais même le persil est épicé. Persil. Persil, ouais. Mé mèt an fin de cuisson, bon, juste pour l'esthétique aussi, ouais, ça donne un petit peu de goût. Ouais, ouais. Ah, mais quand même, un petit goût aussi, hein. Ouais. Un petit goût, hein. Voilà. Bon. Bon, ben voilà. Ou na marmit kréol. Hein ? Ou na marmit kréol, ou la vi, lé ékri desi. Hein ? Sa i ésplik aou la, hein ? Sa i sort Mada, sa ? Non, i sort très loin, très, très loin, à Taïwan. À Taïwan ? Mais regarde, lé ékri la. Made in Taïwan. Comme quoi que même à Taïwan, on pense à nos créoles ici, à La Réunion. Taïwan, c'est marmite aussi, hein. Ouais, ouais, ouais. Bon, ok, ben, on se retrouve un instant. Ok. La, li rant son lo, li rant son lo, hein. Hein, il faut être patient avec lui, hein. Ah oui, il faut être patient, hein, voilà. Faut être patient, hein. Doucement, doucement, mais après, on est sûr que le repas sera super. Lé bon, d'accord, lé bon, ok. Fais pareil. Bon, nou atann, nou atann, hein. Alors, lé bon, il y a maintenant l'autre, ou de cabri. Oui, non, non, pas cabri. Non, non, dinde, dinde. Donc, voilà. Ah, c'est dinde, Joël, c'est dinde. Masalé, prends un peu la main, s'il vous plaît. Hein ? Parce que la mienne, dans la... Ah, bon, la vôtre est meilleure. L'échelle est meilleure. Ah, non, mais, Joël, écoute pas, l'échelle est meilleure, lui. D'accord, non, non, il y a du point, un peu, ça, oui, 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 oui. C'est, comme dit le conte, c'est mon momon. La mère Vine la préparé, tu vois. Voilà, voilà. Donc, on a fait un petit coucou à la mère Vine, on a dit merci beaucoup. Comment il appelle ? Hein ? Comment il appelle ? Céliane. Céliane, Madame Céliane, hein, out momon osi i fé son masalé, lé mien osi, hein. Lé mien osi, sat Mami Chadek isi, hein. Faut pas faire de jaloux. Mais il paraît que sa, tout momon i fé les meilleurs. Bah ouais, normalement, oui. Atann, kan mi santi in kou lodèr la. Non, lodèr lé la, lé la. Dan télé, i san pa solman. Lé bon. Eh, lodèr lé bon. Non, lodèr lé bon, hein. Ah, lodèr lé bon. Merci, Madame Céliane. Ah oui, oui, oui. Lé bon. Mé nou, nou néna bonpé zafèr. Donc, la, kosa ou la rajouté la ? Un petit peu coriandre. Coriandre ? Ah, un petit peu, un petit peu, pas beaucoup. Ou mèt koriand dan tout... Non, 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 c'est un petit peu, c'est un petit peu quand même, non ? Sa, ali osi i komans mèt kotomili. Gard sa, gard sa, ou la vi ? Hein ? On peut mettre beaucoup, un petit peu, un petit peu. Ah, ben oui, ou la mèt kan mèm. Ou la mèt kan mèm. Ou la mèt kan mèm. Voilà, voilà. Eh, malbar i rès malbar. Ah, malbar i rès malbar. Ah, malbar i rès malbar. Il a voulu faire plaisir. Un petit peu safran dedan. Voilà, voilà. Hein ? Non, appelle un chat un chat, curcuma, s'il te plaît, hein. Voilà. Un petit peu. Voilà. Sé pa in sivé ou sa fé ou la ? Ah non, non, non. É masalé, hein ? Masalé, hein ? Masalé, hein ? Oh, mais ça, ça, c'est le curcuma. Mais tout ça, les petits bocal comme ça, tout ça lé péi, ça, non ? Oui, sa lé péi, sa, tu peux parler, sa lé péi, sa. Hein. Sans étiquette, hein. Voilà. Sans étiquette. Oui, oui. La fausse étiquette, le petit, là. Sans étiquette, hein. Non, non, non. Ça, c'est vrai que bon. Sa, sé masalé, i tronp pa, hein. Voilà. Lé zoli, hein. Lé zoli, la, hein. Ou pa rajout bonpé safran, la, hein. Non, non, non. Pa tro, hein. Sa va mèt in pé lo tin, la, oui, voilà. Sa va mèt in pé lo tin, hein. Voilà, hein. Alors, ou lé de kèl lékol, ou, dan in masalé, mèt lo tin, mèt pa ou ? Oh, masalé, non. Hein ? Surtout que le massalé est déjà bien épicé, il y en a pas mal d'épices dedans. Mèt dé ti bransh lo tin, hein ? Voilà, sa, plis ke sa, voilà. Ouais, ouais, ouais. Tati, comme on dit, chaque madame i anbras son monsieur à sa façon, hein ? Oui, voilà. Voilà, voilà, voilà. Ah ben oui, li la rajout lo tin dan son masalé. Bon, sa va, sa va, sa va. Akoz ? Tous les jours, i anbras parèy, parske kan ou anbras in sèl foi, la, hein, si ou fé demin différemment, la. Li di aou konmsa, non, lé pa bon. Pa bon, parti oir in ot koté. La, aprann aou in ot lékol. Hein, parske i fo pa oublié, la, hein, ke kan ou anbras in madam, la, ou néna in sèl lékol. Bah oui. Ah oui. Bah oui. Ouais, parske si demin ou ariv anbras ali différemment, bah, va dir koz, bon, sa gagné. Ben, na in problèm. Bah oui. Tiens, moi, Julia, rien. Ouais, mé défoi, la, défoi, la, ou koné pa par kèl bout komansé, hein. Hein ? Sak ou la fé zordi lé pa bon demin. Hein ? Hein, i fo adapté. Ouais, ouais. É sé la lo problèm. Ah, on diré ou koné lafèr, oui. Ah, ou pans tout lo moun i koné dé la, hein ? Hein ? I di, chéri, ben, ma fé sa yèr. Ah ben non, yèr sé yèr. Alors. Ah, in pé de lay dedan, hein ? Ah oui, oui. Lay èk zinzanm, bien lay solman sa. Lay zinzanm. Lay zinzanm mélanzé, hein ? Voilà. Lay zinzanm mélanzé, hein ? Ah ben la. Voilà, hein. Lé vot laba i rovien, na lo pat koshon. Anfin, li rovien, li kui trankilman, hein. Voilà, hein. É la, tomat osi in ti pé. Ah, la, tomat osi in ti pé, parske... É sirtou... Ah, moin, mi grène, moin, mi grène, mi grène pa lo bato. Ou grène oubien ou égrène ? Mé... Non, parske na in pé i angrène osi. Ah non, fo pa èt angrène. Non, pa, non, non, non. Ah, ou grène. Ou di ou na angrèné, dégréné. Pétèt na in pé, na in pé mi grène osi. Ah oui, la, la. Voilà, voilà. Mé sa i filé, hein. Oui, oui, sa i filé. Voilà, d'ailleurs, d'ailleurs, koné sé koi in ML ? In ML. Voilà, di my brand, lé moin, di my grind. Ah, tiens, zot la, la. Bon, donk, in masalé san kaloupilé dedan, lé pa in masalé, hein ? Ah non. Non, non, la, in ti pé tomat dedan. Voilà, sa sé pou la sos, sa. Sa sé pou la sos, hein. Pou le koté in pé asidité osi, hein. Oui, voilà, voilà. Parske ou mèt pa tamarin dedan la, ou la ? Non, non, non. Donk, lo tomat, sa ranplas in ti pé la, hein. Voilà, voilà, voilà. Dakor. Hein, ma konpri. Voilà. Té, i fo fé lémision de kuizine tou lé zour pou konprann in pé koman i fonksyonn sa. Hein ? I tourn, i tourn, i tourn, i tourn. In ti pé vinèg osi, ouais. Mé tomat osi ranplas in pé, hein. La, i tourn, la, i tourn. Lèy i tourn osi, koné. Ouais. Donk, i tourn, é lèy i tourn. Ah, lèy osi, i tourn. Bin, in instan, apré, i va kui. Apré, sa rajout de lo dedan, i kui, hein. Voilà. Pou linstan, poukoi rajout pa salé dedan, la, hein ? Si, ma rajout in ti pé, ma rajout in ti pé. Ou va mèt in ti pé la ? Oui, oui. Ah, dakor, alor. Oui. É lo masalé Joël Vin. Ah oui. Ah oui, oui, oui. Non, masalé, son madam. Son madam, non, son momon, son momon, hein, Simone, non, pa Simone, Céliane, Céliane, hein. Voilà, voilà, voilà. Alors, in ti koukou à ma tante Céliane. Oui, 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 voilà. Hein, ma tante Céliane. Bah oui, elle est décédée, ma tante, hein, et c'est la maman de Bernard. Ah bon, d'accord. Hein, voilà, hein, ma tante Céliane, ki fézé osi bon masalé, hein, é bon bonbon piman. Sirtou. Super. Hein ? Bernard, fé in ti koukou, in omaz à out momon, hein, ma tante Céliane, hein, ki fézé bonpé bonbon piman osi, hein. Ouais. Voilà. In omaz pou li é in omaz à ma tante Solange osi. Lé bon, hein, sœur jumelle. Sœur jumelle. Voilà, hein, lé dé, mon dé ma tante. Ou koné nout Céliane, Saint-André. Ah bon, ah bon ? Céliane Girasami. Ah bon ? Sé vann pou in pé, i vann dé boi dan le marshé. Ah, dakor. Voilà. Alé, fé masalé. Hein, hein, dakor. É mé sa, sa koz in pé dé twa plant osi, la. Sé vré ? Lé bon ? Ah ouais, sé vré. Lé bon, OK. La di sa, ou koné ant nou. Lé bon, OK, ant nou, hein. Voilà. Ba, ou la koup marmit la, alor ? Sa dépan, hein. Sa dépan de koi. Ou anime la fèt tanpon, tout sa, tout sa. Ouais, ouais, ouais. Non, mé, non, non, fé konm si ou lé pa la, koi. Rès ant zot. Là, il est en train de faire l'historique de mon, de tous mes passages, enfin. Ah. Ouais, ouais. Ou na ankor, ou na dé fan, hein, partou, hein, parpiyé dan La Rényon, hein. É d'ayèr, mi romèrsi azot, parske si té pa zot, moin té pa la. Ah, bin, sé pa parèy, hein. Ouais. Nou lé oblizé de fèr avèk tout le monde, hein. Voilà, la, mintnan, lo tomat lé kui. Ouais. I mank pa in ti pé masalé, non ? Oui, bon, mèt in ti pé, konmsa, ou mèt in ti pé, la. Voilà, non, la mèm, la mèm, la mèm. Ah ouais. Avan, ou mèt in ti pé avan. Ah ouais, avan, avan k'ou la gingn an kuison, hein ? Parske la, ou mèt in pé de lo dan in boutèy de vin. Ah, on prend ce qu'on a. Hein, on prend ce qu'on a. On prend ce qu'on a. Voilà, voilà, voilà. Voilà. In ti pé masalé la, la. Voilà. Parske, vou koné poukoi ? Ah. Moin, koman sa, vo myé tèrminé sa. Ah, vo myé tèrminé avèk li. Ah, ouais, ouais, ouais. Voilà, voilà, voilà. Mélanz pa, mélanz pa. Épi sa, sé masalé Mami Céliane, non ? Oui, voilà, voilà, voilà. Donk, i fo rèspèkté sa, i fo rèspèkté. Ah, lo gou, lo gou lé bon parske i san bon. Voilà. Parske kan in masalé i san bon, lo gou lé bon. Ah, i fo dir forséman lé bon. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Bon, sa pa demann a mésyé Joël Vin parske li, li koné lo masalé, non, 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 li koné déza, li. Mami Céliane. Oui, voilà. Hein, voilà. On dit merci qui ? On dit merci, Mamie Céliane. Voilà. Et à toutes les mamies. Voilà, exactement. Parske san zèl, hein, na pa rien. É la, ou rajout de lo dedan pou li kui, parske li lé in ti pé dir, hein, notaman kan ou la fé revenir ali, la, li la dirsi in pé. Oui, oui, voilà. Donk la, i fo li repran in ti pé de sa léjèrté dan la viann, parske bann demoun na pa tro lo dan konm moin, la. Mé la, problèm lo dan, fo mi sa ankor dantis, moin, la, sé la, mi gingn pa manz lo vant, moin, la, sé midi, la. Si, ou gingn, ou gingn, ou gingn, ou gingn. Donk, i fo in bon ti pé de tan de kuison, la. Non, non, non. Mé bon. É an fin de kont, lé pa tro dir, sa. Pa tro dir, sa. Voilà. Mé bon, dakor. Voilà. Ah ben voilà. 38 centimètres. Apré, si i mank in ti pé de lo, i va rajout in ti pé de lo, in ti pé apré. Voilà. É konm ou fé jamé rien konm lézot, donk ou mèt lo zoignon a la fin. Ou la vi ? Koman li fé ? Ah oui. Ali, li fé jamé rien konm lézot, li, hein. Ali lé diféran. Lé diféran, li, ba, hein. Voilà. La, ou tourn ali in kou. Hein ? Li tourn, li tourn. Ou voi la koulèr i ariv, hein. Ah, voilà, koulèr i vien, koulèr i vien, hein. Ah, la, super, la. Ah oui, oui, impeccable, la. Ouais. Ah, mé bon. Mon Dieu, mon Dieu, on va s'en mettre plein la panse. An pandan dé zour, apré, ou manz pi. Ah si, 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 le lendemain, on recommence, ouais. Ah, ou manz pa la. Ou manz ou ? Un petit peu de sport ce soir, manger, bouger. Et c'est reparti. Tu mets les oignons à chaque fois. Oui, mé li fé pa rien konm lézot. Ah, bin, mi voi, li fé pa konm lézot. Lès ali fé son zafèr. Non, mé li voi lé bon. Hein, sa, sé son stil, sé son teknik, hein. Ah. Li di, kan li vien shé Kanal Austral, sé pou mont son teknik. Hein ? On voit qu'il maîtrise. Li voi ali, sa, gard son sourir, la. Gard ali, la, son sourir. Hein, Jean-Luc ? Hein ? Gard la. Bin, lé zoignon, la, de tout fason, la, kui avan, kui apré, li kui mèm, hein. Ah, oui, oui. Bin, donk, dan son sekré, na pa tro de sekré, hein, pa tro de surpriz, hein. Oui. Mé apré, sa fri pa avèk luil. Voilà. Sa, sé avèk la sos. Voilà, sé avèk la sos. Non, parske avan, koman ou fé, défoi ou oubli, hein, tout d'in kou ou bril. De koi ? Ouais, i bril le zoignon. Zoignon tro, hein. La, le zoignon, la, lé pa brilé. Sir, lé pa brilé, la. La, le dé, tout i lé ansanm, la. Le parfin, le zoignon, tout i rès dedan, la, alor. Mé aparaman, sa va èt bon, parske i nou di ke a shak foi i fé sa é sa, tout le moun i demann. Ah, bin alor, é alor, é alor, hein ? Donk, la, d'in kou, nou la fé le mèm stil pou alé 10 pèrsone, mé la, lé kontan. Ah. Nou la bien manzé, tout, hein. Ah, mé la ou lé pou 25, la. Non, mé sé bien, la. La, lé pou 25, la. Sa pèrmé de voir in ti pé sak lézot i fé. Oui, voilà, voilà. Bin voilà, voilà, voilà. La, ma prépar osi, ma prépar in rougay shoushou. Salad shoushou. Piman... Ou la fine bat le shoushou, hein ? Oui, fini, non, fini bien pèrsé, tout, hein. Ouais, ouais. Bat le shoushou. Sa, ma aprann sa avèk, la, mon fi la parti manzé, sa, moin. Sa, ou koné, le shoushou an rougay, excellent. Ouais. Mé ma la prépar in pé la mézon avan, hein. Mé mi di, lé excellent, hein. Zis pèrsé konm in mang. Ouais, ouais. Pèrsé konm mang, apré, nou la fé le tan. Ah, pou se gagn. Ouais, ma ni rogard talèr koman ou fé, hein. Voilà, voilà, voilà. Lé bon ? Ok, lé bon. La, la fine préparé, tout arèt pou tourné, pou pil le piman, in ti pé zinzanm, tout sa. A la fin, mi mèt in ti pé zinzanm, pa bokou. Lé bon. Voilà. Dakor, alor. Lé bon. Ok. Pandan se tan, alor, li kui. É out pat koshon osi i kui, la, hein ? Oui, bin, sa mijot, la. Sa mijot, la, pou la sali. Bon, ouais. Hein ? Au moins une bonne heure et demie, 2 heures, et après, ça va normalement. Après, c'est bon. On a goûté, c'est déjà bien. Sé déza bien, le sèl lé bon. Ouais. Ah, lé bon. Apré, nou na ankor le poi osi pou fé... Ouais. Ah, la poi. Fé revnir le poi. Ou fé kui le poi. Ouais, le poi, mi fé kui le poi. Rien pou fé frikasé. Rien pou, voilà, voilà. Frikasé. Rousi, rousi. Rousi, rousi, alor. Lé bon. Rousi le poi, voilà. Na in pé di frikasé, na in pé di rousi. Ah non, frikasé, sé... Lé bon. Ok. Ok, lé bon, super. À tout à l'heure. Ah, in ti pé karot. In ti pé karot dan le sivé, lé bon, i épési in ti pé plis la sos, i donn in ti gou, sa, lé bon, sa. Mon Dieu. Alor, dan le sivé de la pat, hein, in ti pé karot. Pa bokou, ma vi, hein. Non. Ouais. Ouais, zis pou donn in ti pé de gou, hein. Ouais. Sa aport in ti pé de légim dan le sivé. Ah ouais, ouais. Alé, nou lès... É nou lès kui ankor. Trankil. A fé dou, hein ? A fé dou. Fé dou, hein ? A fé dou, ouais. Ouais. Ékout, alé, o moin, la, la ou sa gardé, sé tan di... Oui, parske oblizé, parske... Alor, kan ou na le sèl, tout lé bon pou nou, la. Ah, oui, hein, la. Lé prèsk kui, alor ? Ouais, pa, ankor in ti kuizine de lo, bon, hein. La, ou rajout in ti pé de lo pou lès kui, hein ? Oui, voilà, lès kui, oui. Hein ? Bon, mi revien talèr. Ba la, sa fé in ti pé de mizik ki sa prépar in ti pé la répétision, hein, pou la mizik sèt aprémidi. Voilà, voilà. Ok, ok. Donk, mi lès atann in ti linstan é nou revien talèr, lé bon ? Ok, lé bon, talèr. Lé bon, talèr. Alé, super. Lé bon, alor ? La, lé bon, la, lé bon, la. Lé bon, na le poti ali, alor ? Oui, la, mi pé, ouais. Ah, ouais, ouais. Joël, na sa va gagn in pé. Voilà, sa i vé, voilà. Hein ? Voilà. La, mé sa fé le poi, voilà. Sa fé le poi, mé fé le poi tout de suit, alor. Non, mé Joël lé pa pré de kuiziné parske, hein, Joël lé an trin de fé la mizik. Hein ? Bon. Poi masalé, non, in ti pé, hein ? Ah, ou kuizine, ou ? Hein ? Ah, ou kuizine, ou sa pa abisik avèk... Tous les jours. Sé vré ? Tous les jours, mi kuizine. Ah, ou kuizine mié ? Ah, tout sak ou vé. Kosa ou yèm ? Moin ? Non, sa, out kuizine préféré ? Mon kuizine préféré ? Ah. Ti kari poison rouz. Putain, koi, pèsh mèm ? Ba, bien sir. Koi, pèsh par isi mèm ? Ah, mi koné tout le trou isi, moin. I prétan poison koté par isi méyèr ke dan Loès. La, sa fé la gèr, konm i di sa, moin, la. Ba non, mé ou na rézon, la. Poison isi lé méyèr ke sèl-la, Loès. Sa, sé vré. Ba, mé, é, koman ou vé mi di, ah, ou non ? La osi, hein. Sé in késtion de gou. Ba, ouais. I prétan in pé, i yèm poison koray. Ouais, ouais. Néna pli, ouais, ouais, poison koray. Ouais, ouais. Moin, mi yèm, é pi, sak mi yèm fé osi, sé in pé lé kuizine du mond osi, konm in paella, in bèl paella, tout, ouais, trankil. Moin, pou dé pèrsone, mi fé in paella, moin, le soir, hein. Lé la, lé la ? Hein ? Lé la ? Non, défoi lé pa la, mé défoi lé la. Kèlkefoi. É, mi ariv le soir, mi anvi manz in paella, bin, pa grav, ouais, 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 vèr 8 èr le soir, mi sa fé mon paella, moin. Ouais, ouais. Bin, oui. Lé pa sèk. Ah, ok. Ah, moin, mi pil in ti pé, in ti pé, mi lès antié. Sa mèm, parèy. Voilà, parèy, exactement, parèy. Ou lès ali tranpé in pé ? Ah, pa tro. Pa tro. Ou lès ali tranpé. Mi yèm bien kan lé sèk, moin. Moin, mi yèm bien. Sèk oubien fré ? Li lé pli ou moin sèk ou fré. Ou fré. Ouais, parske le sèk, mi lès tranpé in pé. Ouais, ouais. Konmsa, i gorz in pé, ouais, ouais. Apré, mi tourn. É ou koné, dan mon rivièr, la, mé na shevakine. Ah, bien, ma konpri, ma konpri. Bon, ti pé. Ma konpri, ma konpri. Fo pa di le moun. Fo pa di le moun. Mé sèl-la lé fré, mé sof la, hein, i fo revnir in ti pé. Apré, i fo lotorizasion, bien sir, avèk l'ONF, avèk l'ONF, tout sa la, ou... Oui, bin, ouais, ouais, ouais. Ou pran out kart, pa l'ONF. Ou pran out kart de pèsh avèk... Voilà, exactement. Mé la, konm li lé dan le fon mon rivièr, amoin, a la mi désann, la fo mi trap. Sa. Hein, si banna i vé trap amoin, apré, mi vien rann amoin mon kaz. Sa va. Oui, voilà. Ou manz in ti zangi, ou manz in ti zangi. Ba oui, dan mon rivièr. I trouv ankor ? Hein ? I trouv isi, i trouv. Pankor. Hein ? Di pa ousa i lé, hein ? Di pa, di pa. Di pa ousa i lé. Alé, bon, ok. La, nou lé pa bon. Mé bon, alé. Ah, sa, le gro poi. Le gro poi, le gro poi. Sa, li kui déza a 4 èr du matin, déza, hein. 4 èr du matin, ou fé kui ali. Oui, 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 voilà. Omoin, préparé, hein. I dor pa la nuit ? Si, i dor, i dor, i dor kan mèm. Non, mé labitid, la, lévé 4 èr du matin pou alé travay, gran matin. Ah. Ah, mi lé la rout gran matin. Mé kan lavé dé kui dan le li, ouais, 5 èr, 5 èr, non, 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 non. Toultan, sa, sa. Non, non, voilà, ouais. La komin travay, mi abit Sin-Pièr, épi nou travay, sé Domaine Hermitage, hein. Ah, bon, sa va. Ben, de toute façon, moi, j'ai un petit big up, les gens, le dalon Domaine Hermitage. Voilà. Voilà, les gens ki mi travay avèk. Lé bon. Voilà, in big up azot. Lé bon. Voilà, super. Ok, alors. Ok. La, ou la vi, sé pou lo poi, mi fé koman, hein ? Pou lo poi, ou tourn lé zoignon, hein ? Voilà, bien sûr. Hein. Ou koné mon sor Joël Bonan ? Mi èm lo rom, ma la suiv mon momon, aou i èm zépis, ou la suiv out momon. Ah, ben là, je savais pas, je savais pas celle-là. Hein ? Non, je ne savais pas. Toi, tu connais pas ? Non, je ne savais pas celle-là, non. Moin, mi gard ki ou té, ma la suiv mon momon, mi èm lo rom. Apré, lay, le tin, in ti pé de sèl osi, in ti pé de poiv, hein ? Oui, pas beaucoup, pas beaucoup. Pas beaucoup de poivre dans le grain. Ah, toujours, toujours. Hein, voilà. Voilà. La, ma pran konmsa parske moin, sa li pa lo pi, hein. Voilà. Oui, il a la technique, lui, hein. La aprann sa lékol. Non, mé sa, la teknik la aprann lékol, sa. La vièy lékol, alor, hein. Lékol momon, sa. Ti pé safran osi dedan. Oui, oui. Sinon, sa, lo poi la in pé blèm, hein. Ah non, nou manz pa blèm, oui. Nou manz pa lo poi kan lé blèm, nou, hein. Non, non, non. Hein, i fo lidé. Ah, ti pé, ti pé, ouais, pou koloré tousa. Mé sa, fo pa oublié, de sèl. Sa va, sa va, sa va. Sa va, de sèl. Mèt in ti pé dolo tout de suite. Oui, oui. Moi, je... Voilà. Ah oui, tout ça. Ou anlèv la po su lo poi, bien pa, hein ? Ah, moi, non, non. Sé kan i fé gro piman, i anlèv la po, hein ? Kan i fé gro piman, oui. Hein ? Il y aura un résultat demain. Oui, voilà, voilà. Ah, ouais. Voilà, là, on a bien mangé. Bon, lo poi lé déza bien ékrazé, lé bien la fé. Voilà. Voilà, li lé an krèm, la, hein ? Ah oui. Bin, fo bien, non, mé kèl ki sa di konm lo bouk lé zone ? Non. Non, mé, li lé an krèm. Lo poi lé zone konm... Voilà. La, voilà, mèt dolo dedan. Ti pé dolo ? Oui, oui. Voilà. Hein, é mi sé pa koman la fé, la mèt dolo dan tout la boutèy de vin la, la. Mé dolo dedan. Mé dolo dedan. Navé ke Malbarès bien fé konmsa. Voilà. Non, mé ramèn in ti pé, voilà, parske i mank in ti koulèr, i mank in ti koulèr. I mank in ti koulèr. Voilà. Ah oui. La, hein ? La, c'est bon. Non, i fo mèt in ti pé an dèrnié, moin, défoi, i koné, li, ouais. Fabrice, pourquoi tu mets safran ? À quoi ça sert le safran dans le cari ? Alors, safran, en fait, lo promié nafèr ke nou, isi, néna, nou, lé dan marmit, dan nout zasièt. Exactement. Komans par la. É apré, la, safran, la, safran, si ou mèt isi san poiv, li sèrv pa gran shoz. Si, ou tir lo rim, bann nafèr konmsa. Mé si ou mèt avèk poiv, sé la ki démiltipli par 1000 léfé la kirkmine. É du kou, li lé bon pou kansèr, li lé bon pou lèstoma. Sé in antisèptik, in antibiotik, in anti-inflamatoir, in tonifian, in antioksidan, in tonifian, in ékspéktoran tré puisan. I pèrmé la sikatrizasion osi, hein. Sikatrizasion tré inportan. Mé dayèr, kan ou néna in boubou, ou la gingn koupé. Si la koupé. Toujours. Surtout quand il fait caddie, pique-nique, là. On a safran partout sur le corps. Voilà. É donk la, kan, si ou la koup, oui, sé, ou pous, ou fé, ou trap in pé safran, ou poz dési. Voilà. É apré, ou lès, mé sé in antisèptik. É apré, li sikatriz pli vit osi. Lé bon, hein. Sé sa. É lo safran isi, avèk la fé, hein. Ah oui, Malbarès, ou koné, hein. Ou la an karèm. Ou la manz in morso la viann par aksidan, ou boir lo safran isi, lé bon. Pirifié, pirifié. Ouais, nou lé dakor, nou lé dakor. Oui, oui. Sa, ou dékone pa. Sa, ou dékone pa. Vréman, san fé éksprè, hein. Hein ? Vréman, san fé éksprè. Ah, tout simplement, ça fait... Oui, hein. Bon, ça fait... Allez, allez, sur son plat, oui. Alors, Joël, ouais, maintenant, c'est les vôtres, hein. Allez, mets tout dans le tablier parce que là, c'est le massalé de thon. Thon rouge, hein. Ouais, albacore. Albacore. Thon rouge, ça va. Dan le pilon la, tout sa, lavé, sa va, Joël. Dan le pilon la, nana massalé, zinzanm, ouais, lay, épi de sèl, voilà. Piman osi. Piman osi. Ah, ouais, piman osi, hein. Ah, mé ou vé in pé, mi kraz in ti pé, omoin. Voilà. Apré, sé pa bon, lé sa, hein. Oui, apré, lé bon, apré. Apré, isi, la, masalé, masalé mamie Céliane. Ou koné, mon matant, défin, sé la fam, mon matant, défin. Hein ? J'aime bien parce que Ah, oui, zoignon apré, alor, hein, osi. Ouais. Eh bon. Alor, rajout in ti tomat dedan, in. Ti tomat, ou la rajout dedan. Ouais, voilà, rajout. Ah, rajout troi, kat tomat dedan. Kat tomat. Ouais. Ah, lé bon. Bien fondu, i fé de la sos, tu vois. Ouais, ouais, ah ouais. Ah ouais. Sa mi lès ali kui bien in ti pé. De tout fason ke, voilà. La, ou pé pa mèt safran, ou pé pa mèt masalé, rien, in ? Non, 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 pa mintnan, pa mintnan. Pa mintnan. Parske le masalé li mèm, voilà, mi in ti pé pou, koman, zis pou rousi, in. Ouais, ouais. Mé le gro du masalé, li vien a mi-kuison. Li mèt ali a mi-kuison dan le ji. Komsa, li pran... Dakor. Voilà. Lé bon. Bonjour. Vous allez bien ? Eh ben, ça va super. Toujours. Et d'ailleurs, nous, avec une équipe, bon, ben, des nouvelles personnes que je viens de rencontrer, que les fort charmantes, mais il y en a déjà la petite équipe que nous connaît déjà, d'accord, qui sont déjà venus pour faire de la musique et tout ça. Et aujourd'hui, ben, c'est un plaisir de les accueillir autour de divers caris. Donc, d'après ce que j'ai compris, nous, on a un massalé d'Inde, façon cabri massalé. Koman ou la fé le doi, ou la ? D'Inde. Ah, kan ou la fé sa komsa ? Alors déjà, le cabri massalé qui vient d'Inde, et c'est de la dinde. Ouais. Donc voilà. Ouais. Et nous, on a aussi apparemment un cari de poisson. Un thon massalé. Un thon massalé. Et de l'autre côté de la marmite, c'était quoi ? La pat koshon an sivé. La pat koshon an sivé. Voilà. Donc, hein ? Voilà. É la gro poi osi. Oui, gro poi, dakor. Ouais, gro poi. Lé bon ? Et un rougail chouchou. Hein ? Gro poi la zone. Gro poi la zone. Ouais. Gro poi la zone. Vous précisez ? Kèl zone ? Gro poi la zone. Kèl zone ? La zone koman ? Oui, la zone dé Comores, le gro poi, hein ? Ah, d'accord, Madagascar. J'ai pas compris le... Non, sé Madagascar, la zone dé Comores. Dakor. Koné pa moin, poukosa li di, hein ? Ouais, ouais. Mé bon, la, sé Joël Vigne, hein ? Joël Vigne, hein ? Voilà. Ki, ki shant, i fo sov nout péi, je connais Joël Vigne, bien sûr. Tout sa, hein ? Voilà, oui, oui. Donk sé li ki fé le massalé. Dakor. Sé bon ? Ah, bah, avec plaisir, on peut continuer. Sé bon, ben, nou atann ke sa i revien in ti pé, parske la, la bès le fé. É apré, dan in instan, kan Joël sera fini, koz avèk Sati, non, pa son asistant du tout, sé nout ékip. Nou na dé zékip la zordi. Ah, il y a deux équipes. Ah, bah, moi, je me suis félicitée ici, quoi. Vréman bien distant. Ah, ben voilà, dakor. Enfin, hein, voilà. Hein ? On est unis. Quand on cuisine, on est unis, voyons. Voilà, voilà. Bien sûr. Ah, ou fé pa la kuizine, alor ? Mé, mé la, sélui ki la manzé, li va fé tout, mé bien osi, va mèt dan ta marmit. Ouais, mé la, pa konm ou lé la, ou fé pa la kuizine, ouais. Sa, mi pans pa, hein. Bon, ah, ouais. Li fé sa la kaz. Ah, dakor. Li fé la kaz. Oté, ou la vi Joël, koman la pran aou tout de suite, la ? Li gard aou tout de suite, li koné. Ben, il a raison, il faut dire les choses, mais il l'a dit gentiment, et on peut pas prendre mal. Voilà, voilà. Joël, ou la fé in massalé, ou la, hein ? Ah, ouais. Mé signal aou ke la reine des massalés, lé la koté ou, hein ? Sans déconner. Sa mal baré, sa, pa la pa vou, sa, hein ? Ah, ouais. Ah, ou. Non, mé mèm sa. Mé si li désid fé la kuizine, mé... É son granmèr, li fé le massalé ki lé vandu dan tout La Réunion. Ah. Hein, la, le massalé Gobal Soumi. Gobal Soumi. Voilà, hein. Nana mèm zot izine de massalé isi à Saint-André ki fabrik tout lé massalé. É sirtou, kèk shoz k'ou la du manzé pétèt in zour, sé dé ti tamarin, la, tamarin o sik, la. Ah, ouais, ouais. Sa, sé in spésialité de sa granmèr. Pimanté, sikré, salé, la. Pimanté, sikré. Sa, sé ke zot bann-la i fé sa. Voilà. Hein ? Alor, tou lé zour, sé sa. É mi pans amoin, mon défin granmèr té sava di tamarin, zistoman. Ouais. Té vann pa de tamarin, té vann bann lizine, té vann bann nafèr konmsa. Ah, voilà. É donk, du kou, ouais, ouais, ali, sa, li trap sa, sa lé tré bon pou lèstoma. Par égzanp, ou voi, kan ou la fine manzé, la, in bon massalé, la. Ouais. Manz tamarin dèrièr. Ouais, ouais. Bien, fé in pé le sik tamarin, lé tré, tré bon pou lèstoma. Ouais, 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 exactement, exactement. Lé in ti pé konm in yaourt, konm du lé ke ou manz apré avoir bu, avoir pris des épices. Voilà. Bann malbar, té pa kouyon, zot i koné, zépis i fé mal lèstoma. Non, bien sûr. Donk, la touzour avoir in nafèr dèrièr. La touzour in nafèr pou èd lèstoma. Voilà, hein. Kataplaz de lèstoma, hein. Oui, kataplaz. Voilà. É pui, sé pou sa, la kuizine lé bien épisé, mé an mèm tan, i prévien osi, an mèm tan. Bien sûr. I atann pa, i atann pa ke le problèm la fine arivé. Ouais, ouais. Tout de suite, apré, i manz in nafèr. Voilà. Voilà, hein. Kan ou la di la kuizine, sé in ar, la, mé sé odela de l'ar, hein. La kuizine lé osi médesine, osi, hein. Ah ben, avan tou, médesine. Sa, ouais, dan nout assièt, sé le promié nafèr ki doi èd anou alé mié. Ouais, ouais. Ne serait-ce pou le kèr, pou le gou, mé pou le mantal osi, lé... Bien sûr. Bien manzé, ou la manzé agréab, ben la ou lé mié. Ouais, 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 ouais. Apré, la, dan le tan avan, hein, té manz pa la viann tou lé zour konmsa, la. Zordi, la viann néna in ta. Mé sa, sé in gran lokazion pou manz la viann. Ouais, ouais. Té manz la semèn in pé pli lézé. Ouais, ouais. Té manz in maniok, in sonz, et cetera. I vé pa dir k'i fo fé konm avan, otomatikman. Mé rapèl anou, de tan zan tan, manz in pé moin épisé, moin gra, moin sesi, moin sela. Ouais, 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 ouais. É la kuizine rényoné, sé in kuizine ki mizote. Sé madam, koman i apèl, la ékri in liv la. I abit Saint-André la, mi antré rod son non. Ah. Talèr ma redi aou sa. Bon, ouais, tu m'as talèr. Ben, li dizé ke, li té antrinn dir, néna dé pla, dé réèl pla La Rényon, dé pla rényoné, ke la été invanté isi. Lo kari avèk lo rougay. Ouais, ouais. Lo rès, masalé, i sort déor. Ah ouais. Chopchi, i sort déor. Ri kantoné, i sort déor. Mé lo dé nafèr ke lé prop La Rényon, sé kari avèk rougay. É ladan, zistoman, ou rotrouv zoignon, ou rotrouv lo tin, dann kari, ou rotrouv lay, tomat, zinzanm, poiv, et cetera. Mé tousa lé pa par azar. Sé bann pla ki prévien osi lo kor, ki soign osi an mèm tan. A kondisyon bien dozé, bien, pa fé ninport koi. É Joël, li prépar osi la, parske la, mintnan, sa sé bon, lé fini. La lé bon. É la, ou rajout lo ton dedan, in. Voilà. Sé normalman, lo ton la, li lé bien rouz, in, lo gayar, in, zoli, in. Lo ton, normalman, li fé dolo, tu vois. Donk, li fé son lo prop apré. Ouais. Apré, li rajout in ti pé de, li rajout in ti pé dolo. Évantuèlman. Ouais, in ti pé dolo évantuèlman pou donn ali in pé de sos. Voilà. Voilà, in, in. Si masalé ton fré konmsa, sa a lèr super bon. Ouais, ouais. Ah oui, vraiment. In. É ou, kan ou fé, ou mèt tout brinzèl, kan ou mèt tout brinzèl, fé kui avan ou apré ? I dépan si lo poison, si lé dir. In, ou fé kui lo poison dabor, rajout lo brinzèl apré, mé sinon, avèk lo ton. Avèk lo ton, mèt an mèm tan, in, parske lé dé la prèsk mèm tan de kuison, sa. Ouais, lé rapid. Prèsk lé rapid, sa, lé dé la. Ouais. In, parske, oui, in. Apré, si ou fé, ou na dé poison lé dir, in. Pran lo ka, ou pran in bours, in masalé bours, sa. Voilà. Ke lé bours, sa, sé la, sa na in gro karapas dési pou anlèv la, in. Kan mèm, kan mèm. Mé bours, sa, lé dir, li fo bat ali an mèm tan, in. É la, Joël, li rajout touzour in ti pé de kaloupilé. Ah, touzour. Ouais, vi son kaloupilé. Sé sa ki donn lo gou, lo kaloupilé. Ouais. Lé fèy lé pti laba, in. Ah, sa vien d'ou, sa, mé... Sa, sé vien di sid, sa. Sa, sé kaloupilé di sid, in. Ah, ouais. Lé pti, in. Sé vien di sid. Anou, Saint-André, pa gingn bonpé. La pa gingn bonpé dolo, sé pou sa la fèy lé pti. Voilà. Sé vré ke sé gro, sé asé gro. Ben, dan l'Est, on s'étonne pas, hein. Ouais, mé la, lo gou lé konsantré. Ah oui, non, mé la, on sent, hein, lo parfin, li lé la, hein. Voilà. Bon, shakinn i vann son produi, hein. Ah ben, fo bien. Ouais. Alor, on l'a vu, hein, on l'a vu, hein. San èt shovin, lo sid lé touzour pli... Non, non. Ah, sa, ouais. Ouais, ouais. La. Mèm dan l'Est. Ouais, non, li lé shovin. Anou, lès la pli tonm, tonm, kan lé vèr partou shé nou, hein. Ouais, li pouré fé in ti pé de vin sho osi, parske i fé fré osi, la, aktièlman, la. Ah, ben oui, hein. L'ivèr la rantré, hein. L'ivèr, hein, sa nou fé du bien, hein. Ah, j'adore. Ouais, ouais. Mé parl du vin sho, parske konm Balé parl in pé an vèr, alor, ouais. Vin sho, shovin, parèy, non ? Alor, lo kaloupilé, lé bon pou sa, sa. Kaloupilé ? Ah. Je sais pas, mais ouais, on va dire, ouais. Lèstoma, lèstoma, parèy. Mé sirtou tansion. Tansion, la. Tansion, lé trè, trè bon. Ah, dakor. Alor, nou va pran sa. Lé bon. Nou va pran sa, par égzanp. Li piman, mèm. Ah oui, ouais, ouais. Ou pran sa, mèt sa dan 1 lit é dmi dolo, ou fé bouyi ziska 1 lit, é ou boir troi vèr par zour. Troi vèr par zour ? Mé par kont, la, zot i kashé avèk, fé atansion, parske si ou pran kashé ninport koman, ben, li risk d'avoir in problèm, koi. Ouais, ouais. Donk, ou pran troi vèr par zour, li fé désann asé rapidman tansion. Tansion. Tansion, lé for, fé désann rapidman. Ah ouais. Apré, ou pran zis dé, troi zour, pa plis. Ouais, ouais. Mé, moin, konsèy avèk... Ouais, ouais. Pardon. Exactement. In ti pé safran dedan, tout de suite, la, hein. In ti pé de safran. Hein ? Parske lo masalé, sé son momon, la, fé lo masalé. Ah, ben la, Mami Céliane. Ah, ben, Mami Céliane, coucou à toi. É nou na at de gout ti masalé, mé lé sir, lé bon. Lé bon. Ti masalé de Mami Céliane. Voilà. É osi, atann, mé ou fé in ti koukou, mé Mami Charlette osi, gro bizou à toi. Ouais. É mi pans ou zoué bann ti bokal piman, son ti zépis masalé osi, ke lé trè bon. Donk, in gro bizou osi à Mami Charlette, d'ailleurs. Voilà. Ke mi salu. Ouais. La, dolo dedan, pou fé kuir. Ou fine mèt masalé, la ? Non, pankor. Pankor, hein. Donk, lo masalé, ou rousi pa, hein, ou mèt ali dan dolo, hein. Èske néna in problèm ke li lé brilé, pa bon ? Li devien in pé amèr. Donk, Ah ouais. Sé sa osi, hein, bon, voilà. Ah ouais. Apré, la fason ou fé kuir ali osi, i pé donn mal o vant. Ouais, sé sa. Kuit lo masalé, apré, mi tourn ali in ti pé dan la viann, mé apré, mi rajout tout de suite dolo, parske si lé tro griyé... Atann, lo masalé, zénéralman, i rajout an dé foi. In promièr foi o débu, k'ou rousi, in dézièm foi, k'ou rousi pa, ou lès ali dan la sos apré. Exactement, ben, sé konm ou la fé la, la. Exactement, sé konm ou la fé. Voilà, exactement, alor. Ouais, bon. Ah ouais. É lo ton, sé kékshoz ki kui vit, hein. Dan in ti instan, li lé bon, hein. Ouais, i dir osi lo ton apré, hein, pa bon, hein. La, in ti pé masalé, la. Alor, la partikilarité ladan, sé k'aparaman, son momon, i mèt kaloupilé déza dan lo masalé. É sa, sé ankor pli ékselan. Ouais. Èske ou gingn fé, ou ? Masalé ? La poud masalé, mi koné lé zingrédian, mi koné moud, mé bon, mi fé pa tro souvan, mé mi koné fé in kari masalé, bien évidaman. Prépar lo masalé. Mé mi koné lé zingrédian. La torréfaction, c'est ça qui est important. Entre le massalé clair, le massalé foncé, et cetera. Donc, tout dépend de la torréfaction. Chacun son massalé. Chacun son massalé. Ouais. Quand tu as quelqu'un comme ça qui est avec toi, qui te dit un petit peu comment aussi faire, ben forcément, tu dis le jour de ma fête. Ça, c'est quoi, ça ? Un petit peu de l'ail ? Ça, c'est l'ail, mais mi èm bien kan l'ail lé in ti pé an morso dedan, la. Mi ador. Exactement, comme dans un bon curry poisson, on rajoute un petit peu l'ail en grain dedans, là. Au dernier moment, tu vois, tu mets un peu comme ça, les... Lé bon, lé bon, lé bon. C'est vrai qu'il existe autant de massalés qu'il existe de malbar qui savent faire un massalé. Ça, même La Réunion surtout, hein. Hein ? Enfin, il existe autant de massalés qu'il existe de malbar qui sait faire un massalé. Mais là, la bann kréol va dir, ouais, ben, moi, c'est la créole qui fait massalé. Mais apparemment, dans ta famille créole, dans le sang réunionnais, chaque, néna in ti bout malbar. Voilà. Donc, chaque, la Réunion, on a 800 000, 800 000. Exactement. C'est pour ça que nous, on a ce vivre ensemble ici qui fait toute notre réunionicité. C'est ça. Exactement. Alors, Joël, je pense que c'est important. Sa, ou tourn ali konm sa, pou pa mèt, ékraz tro, hein. Pour pas écraser le... Ouais. Sa zoué avèk Ayamia. Ah oui. Non, mé lo masalé, kom ou té pou dir, na diféran tip de masalé. Ouais. Lo masalé ke nou, lé malbar dan l'Est, ke nou fé, mé bien sir ke lé diféran dan lo Sud, et cetera. Na in pé mèt piman, na in pé mèt pa. Sé diféran fason de fèr. Mé èske lo masalé La Réunion lé parèy lo masala ou trouv Maurice, par exemple ? Non, lo gou pa parèy. Lo gou pa parèy. Sé pa parèy. Lé zépis pa parèy. É mèm lo masala ke ou trouv an Inde, hein. Nou, nou la fé kèk voyaz an Inde, la, nou la gout lo masala laba, lé pa parèy, hein. Pa parèy. Lé bon osi, hein, sé in machin. Ouais, mé pa parèy. Mé la baz rès la baz, hein, la koriandr, hein. Ah, lé grin de koriandr, hein. Ah, dakor. Voilà. Mé èske, zistoman, la zénès, la, i gard touzour, i aprann touzour koman i fé ? Ouais, ouais, ouais. Sirtou, mi voi ke na bonpé de jenn, an tou ka dan nout famiy, kom sa va, kan i fé in sèrvis ou ot, banna lé inpliké, banna i koné fé masalé, zot i va konèt lo, tousa. Préparé, lé préparé. Préparé, bin si, parske i demann de mémé, i not dan in karné. Moin, par égzanp, mon ka, mi koné ke mon papa èk mon momon, i di amoin, alé shé mon mémé, not lé zépis dan in karné. Donk, momon i sa fé la, donk momon i sa fé, sa va avèk pou nout... Voilà. Sé in nafèr, sa. Mé lo kou d'min. Ah, bin, sé bon. Lo kou d'min. Mé koman banna la aprann ? Voilà, sé de génération en génération, kom i di. É la, ou kouv ali, épi ou lès in ti pé kui la, astèr. La, mi lès ali kui in ti pé, ouais, mi zouat in ti pé. Ouais. Apré, mi anfine in ti pé de masalé dsi. É dezièm tan de kuison. Ouais. É apré, mi pans ke d'isi in kinzèn de minit, nou lé bon. Lé bon. Hein, hein. Francis, koman sa va ? Sa va, sa va ? Francis Dalama, ou lé bien ? Sa va dousman. Ah, dakor, alor. I komans fé in pé fré. In pé fré. Vré mèm. Ah, ouais, ouais. Livèr austral, sé la ke nou... Livèr austral. Nou ador. Ah, dakor. Lé bon. Bon, banna la prèsk fini, nou sa gard in ti kou. Masalé zordi, hein. Non, masalé bonpé, hein. Masalé poison, masalé la viann. Alon gard in ti kou son ti sos de... Karèm, pa karèm. Tapèt Francis. Ou vien, vien pa ? Mé vien, mé vien. Ah oui, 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 oui. Eh, kom di kouzin. Vien, vien pa. Kisa i di sa ? Oté, kèl kouzin ? Kouzin Popol. Ah, Popol. Popol, mi fé aou in gro bizou. La, mi présé, ou revien in ti kou, komsa, ou fé réyèl amoin in pé. Vien, vien pa. Lé bon. Vien mèm alor. Banna la fine koup son pié. Non. Diabèt. Bin, banna, Popol, mintnan, li lé dan sa shèz osi, bin, li pé zafèr, li déplas ali. Mé banna la di, koup son pié, li di, la pa koup son tèt. Sa, Popol, sa. Ba ouais, sé Popol. Popol, vien défann aou, la vi koman i koz, lé bon. Alé, gro bizou. Alé, sa, sé in ti sos, in ti salad de, non, in ti shoushou. Shoushou, salad shoushou. Voilà. In ti rougay shoushou. Voilà, in ti rougay plito, ouais. Rougay a froi, hein. Voilà, apré, nou na in ti osi, o zinzanm, in ti piman zinzanm. Ti piman zinzanm a koté. É sa, sé koi dan lo pilon la ? Ah, bin, piman vèr, piman vèr. Piman vèr. Piman vèr, in ti pé, sé in ti morso zinzanm, pa bonpé, hein. Ti morso zinzanm. Voilà, voilà. Hein, kosa la arivé, Julie ? Ah, la di ti piman vèr, mé na lo rouz osi dedan. Bin oui, bin oui. Sa i fé. Sa i fé, hein, a di piman vèr, mé avèk di rouz. Voilà. Voilà. Sa, sé pou la koulèr, in ti pé de koulèr. Pou la koulèr. Voilà, in ti pé de koulèr, voilà. Voilà, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ah, nou yèm sa, sa fé pou la, la. Mèm si li shant pa, pa grav. Ah, lé bon. Dakor. La, mintnan, oui, sa, sé sou lé o, sou lé ba. Alor, zéping ou san zéping ? É san zéping, san zéping. Dakor, dakor. Si sé zéping, sé lé ba. San zéping, sé lé o, sa. Ah bon ? Poukoi, lé o i raz plis ? Ah, mé pa sa la. Mé non. Mé mi manz pa zéping, moin. Hein ? Zéping i pik tro. Ah, ouais, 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 ouais. Non, non, non. Ouais, difisil apré pou nétoiyé. Oui, oui, voilà. Ah, ouais, ouais. Bon, mé la, sa ou prépar alor ? Ok, lé bon. Lé bon ? Lé bon, mé sa fé. Vinèg d'alkol komsa, tou blan. Oui, oui, mi koné. Pou moin, i kui in ti pé lo, voilà, zis, voilà, voilà. Non, mé mèm la, sé noir, mé sé... Non, ma lès sa pou lo rougay, ma pran osi sos. Zognon, zognon dan lo vinèg, in ? Oui, in ti pé, in ti pé. Donk, ou fé konm in sos vinègrèt, mé pimanté. In, sos vinègrèt pimanté. Voilà, la, li rajout apré de luil. Ouais. É apré, bin, Lékèl la, zéping, lo blan, lo vèr ? In ti pé sa kan mèm, in. Voilà. É la, nou mèt pa tro, parské évidaman, nou rajout lo piman dedan. Oui, non, pa tro. Pou lontan la pran sa ? Non, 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 i fé pétèt dé, troi zour. Voilà. Avan, kan té koné té vien Kanal Austral, sa, li la pa di aprann sa. In ? Bin, ékout, alé. Non, mon fiy la parti, pa de mon papa, ou koné, in ti rougay soup pimanté, é sé ékselan. In ? Oui, voilà, mé la, i fé ke, bon, ma, é toultan, fo lo mèm, sa, ma, i fé in ti pé lo soup. Voilà, voilà, égzaktoman. É ma trouv sé bon. Non, ma mèt in ti pé de zinzanm kan mèm dedan. Donk, si ou manz in pé, ou va mèt in ti pé de sèl, tout. Voilà, voilà. Ke li la miksé a la mashine, in ? Il a été préalablement mixé à la machine, hein. Après, apré, i fo pèrsé. Pèrs. Pa, voilà, voilà, konm lé mang, konm lé mang, konm i fé, ou pèrs bien. Koman lé sèk, kan i na pa dolo. Ah, ok, dakor. Fo pa néna dolo. Oui, parské si i fé tro dolo, lo gou lé pa parèy, in. Parské ou néna lo gou shoushou apré. Mé la, i fé ke la, ou voi, lé dirèk, in. Voilà. La, voilà, voilà. La, voilà, voilà. Avec du riz, donne un petit côté un peu croquant. Oui, voilà, voilà. An fin de kont, si ou kui, na plin de krokan. Plin de krokan, é la, na touzour lo krokan. Ouais, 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 in, in. Donk, i fo pa fé o fé, in. Fo fé ali konmsa, a froi. Non, mais comme je le disais, à froid, là, tu le mets avec du riz, ça donne un petit croquant et c'est très bon avec le riz. Voilà. Je pense que les graines Joël, sé ou ki rouv lo bal. Ouais. In ? Pou pa shanzé. Pou pa shanzé. Voilà. Oh, nou sava, la ? On ouvre le bal, hein, comme dit, hein, là, on va manger, on va bien manger, même ce midi, hein. Ouais. T'as vu un peu tous les caris qui ont été proposés, là ? Bah, la vi, il y en a beaucoup, là. Ben, on va découvrir un peu, on va voir ça ensemble. D'accord. Ala, ala, ala lo pla Joël. Ah, Joël aussi, il aime le safran. Ah, moi, j'adore. Il aime le safran ? Moi, j'adore, j'adore le pois. Hein. Ah oui. Lé bon. Le grin, le grin pois, là, il aime ça. Koman i apèl sa, sa, la, la, pois d'escale. Non, on va mettre ici, moi-même. Le chouchou. Le chouchou. Ouais, ouais. C'est ça qui donne du goût. Voilà. Là, on a mis, puis mis. Bon, sa manzé ? Lé a manzé, la. Koi, trouv in nafèr pou manzé, la ? Mé na lo ton. Na lo ton. Ah bon ? Ah bon ? Hein ? Kari lo ton. Koman la, lo ton, ton marmit ? Kari dinn osi, non ? Dindon, dindon. Dindon. Bon, ben voilà, sur ce, ben, je vous souhaite un bon appétit si vous êtes à table. Et puis, ben, on se dit à la prochaine fois pour une émission de cuisine. Voilà. Bon, on avait du monde aujourd'hui, hein. On avait pas mal de monde, et notamment Joël Vin, qui était aujourd'hui avec nous, hein. Et dans l'émission, on aura l'occasion de voir un petit peu sa prestation. Et donc, ben, nou di azot à la prochaine aussi, parce que nou na d'ot artis osi talèr i vien enregistrer. D'accord. Donc voilà. Ok. Bon. Gros bisous et à très bientôt. Bye bye.